Anai ñăm čim, khăng tơ̆ng gah asơi anai. Čim pơtă dih mơ̆, čim dơ̆ng. Anai tơ̆ng čim anai. Ê, mă thiang, čang mă anai. Gah asơi. Ê, kơ. Pă mơ̆ng ƀai kơ giăm mơ̆ čim anai, sui dih. Čim pơtă mơ̆ kơ anai, sui mă gah asơi lah huang. Čim pơtă tơ̆ng mơ̆, khăng gah ăn plat sui anai, tơ̆ng sui mă gah asơi, pơtă. Bưng kơ pă, pă anai, anai, pă anai, anai. Čim kơ tơmai hă? Rơ̆k pơtâo hă? Ơ, ya, muat. Hŏ hăng anai. Pă anai. Pă. Pă anai. Anai, ñu wĕ glông anŭn kăn kaih dih kăn anai. Wĕ glông anai. Ơ, ya, anai piăk-piăk dih čư̆. Kơ anai anŭn. Mai, mai hă. Anai, anai wĕ anŭn pih dơ̆ng wĕ dih. Kơ. Hŏ hăng dih čim anŭn. Mi mai yang wah. Anai, anai, pơtă anai, anai. Kơ ngiăng thŏng anai wĕ, kơ. Čim anai lĕ khăng tơ̆ng băt mơ̆n hă? Rơ̆k rơ̆k gah asơi. Ơ, ya, wah anŭn. Kơ mă blơr anŭn, anŭn ñăm čim mă anŭn. Yang kuat deh, sok pun anŭn dơ̆ng anŭn. Ơ, ya, anŭn. Tơ̆ anŭn. Anai ñăm lah khăng lah anŭn. Anai ñăm čim anŭn lah. Čim pơtă dih mơ̆ rơ̆k kơ anŭn, anŭn gưt khăng, pă anai dih čang rơ̆k anŭn. Gưt khăng ră anai, čang anŭn jŏk ƀing anŭn. Gah asơi anŭn, ñu năm tui dŏ. Tui mă ôh anŭn, gah asơi, čang anŭn, čang anŭn, pơlai pơrgi, pơrgi. Kơ blai ñăm čim anai hŏ. Khŏm anŭn, čang gah asơi anai ñu năm anai. Kiăng anŭn lŏng ƀơ̆ng anŭn hŏ, kiăng anŭn kiăng anai, ƀơ̆ng anai. Ƀơ̆ng anai. Khŏm čang anai mơ̆ ñu năm anai. Ok. Khăng kơ tơ̆ng tơi. Kơ ta ƀơ̆ng anai, kơ ta tơ̆ng khŏm ngă kơ gah asơi ñu năm anai. Ayo, bơduah anŭn gah asơi kơ. Anŭn kơ lĕ čim anŭn khăng. Anai tui lĕ sten ni, mơ̆n anai. Parah, parah lu ya. Sapa ñu ta anŭn. Sapa anŭn dah. Anŭn. Anŭn čim git anŭn, anŭn. Khŏm tŏng anai, ñu năm anai. Lĕ, anai dơ̆ng hŏ, kăn hŏ. Kăn biă ala ki re mi hin kăn. Mă klă anŭn, kăn mă khăng băt anŭn. Kơ anŭn hŏ, ơi, ñu la lăm, ñu sar ñu anŭn, ƀơi, čăt ñu năm ñu khăng ƀơi. Khăng tơ̆ng tĕt, ñu sĭ năm ôh, kăn čang anŭn năm, ñu năm. Kăn anai kăn čang ñăm klă. Anai. Anai, ya pia anai, ta tơ̆m anŭn anai. Gŭp anŭn anai. Thâo krơi, thâo krơi, ta krơi, prŏng anai čim anŭn. Ya lăm ƀơ̆ng video anŭn anai, ta tơdŭm thâo krơi anŭn. Tuan čô kơ năm anai. Anai, ya pia anai, ai anai čŏk anai. Kơ năm čang ta brơi ñu tơ̆ng čang ñu čăt ñăm, ñu čăt čang ñăm klă anŭn mơ̆ plơi, hua ơi ñu čăt ñu năm čang anŭn ta. Kơ hua čang ñu năm ta năm ơi, čang hua brơi čim ta năm li.